Avşam hayır olsun, gözäl kızlar hem girgin çocuklar. Avşam hayır olsun. Vay, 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 bakalım büün kim var? Kim var büün bizimnän? Ekaterina Kojokarın oolunun adını aklımıza getirin. Ya çocuk, adını söläsän. Benim adım Deniz. Deniz. Senin adın Deniz Kojokar mı? Да. Deniz Kojokar. Deniz Kojokar kaçıncı klasta üürener? İkinci B. Aferin sana, Deniz. Aferin. Sora kim var? Bizdä bir kız taa, eni bir kızçaaz var. Nastyanın yanında oturêr. Nastya, sesini çıkar. Benim adım. Benim adım Emilya. Aferin, ben Emilya. Beşgözdä yaşêêrım. Oh, aferin sana. Sän kaç yaşındasın, Emilya? Ben 6 yaşında. Aferin sana. Sän uşak başçasına mı gidersin, osa şkolaya mı? Uşak başçasında. Uşak başçasına gidersin. Sän gagauzça lafedersin. Ayledä kiminnän lafedersin gagauz dilindä? Mamannan hem bobannan. Bobaylan. Mamuylan hem bobaylan. Pek islää, Emilya, aferin sana, pek gözäl lafedersin, Emilya. Aferin sana. Nastyaylan gagauzça mı lafedersiniz uşak başçasında? Osa rusça mı? Dooru sölä ama, dooru, dooru. Ну вот будешь нажимать, чтобы не гасил экран. Gagauzça. Aferin sana, Nastya. Aferin. Lafedin gagauzça. Siz iki gagauz gözäl, gagauz kızçaazlar, gagauz çocuklar bir-birinnän lääzım lafetsinnär bizim dilimizdä. Çünkü o bizim dilimiz. Çünkü başkaları bizim dilimizdä lafetmäz. Herkez lääzım kendi ana dilindä lafetsin. Bizim ana dilimiz angı dil, uşaklar? Gagauz. Gagauz. Bravo! Bizim ana dilimiz gagauz dili. Çünkü biz gagauzuz. Я вас вчера прошу. Biz gagauzuz. Biz gagauzuz. Gagauziyada yaşêêrız. Aferin sana, Mariana. Biz Gagauziyada yaşêêrız. Ona görä biz lääzım lafedelim kendi dilimizdä. Örnek olalım hepsinä. Büüklerä, küçüklerä. Lääzım gösterelim, ani biz halis gagauzlar lafederiz bizim kendi ana dilimizdä. Давай я завтра по компьютеру посмотрю, что там. Kim lafeder orada, sesi geler? Kimin mamusu lafeder? Benim. Telefonda bar gitsin, kufnada lafetsin de mamun. İslää, Ulyana ilän Mariana, Ulyana ilän Angelina da bizimnän bir erdä. Ulyana ilän Angelina, iki gözäl haydarlı kızçaaz. Kaç haydarlımız var bizim? Kaç haydarlımız var bizim? Sayalım mı? Biri Mariana, Ulyana, Angelina. Taa haydarlı var mı? Taa var mı haydarlı? Yok. Üç uşacıımız haydarlı. Beşgözdän kaç uşacıımız var? Beşgözlü. Раз вы заплатили, я буду писать. Kaç uşacıımız Beşgözdän? Ошибки. İki mi? Давайте. İki. Ага, давайте с папой İki. возьмём. Kim onnar? Я завтра утром проверю, я вам скажу, что Kim onnar? заплатили. Nastya hem Хорошо, давайте Emilya. hem Emilya. Gözäl, islää. Bir çocuumuz çeşmeküülü, Deniz Kojokar, ikinci klasa gider. Başka angı küüdän var? Hadi sesinizi çıkarın. Taa angı küüdän var, uşaklar? Avdarma. Avdarmaya bakalım. Maşallah, Vika var. Vika Bikol, avdarmalı kızçaazımız. Pek gözäl. Vika da gözäl, Avdarma da gözäl. Sora taa kim var? Opa, Arif Maks. Arif Maks. Uhu, Moskva var, Moskva. Kim var? Moskvadan kim var? Я не позвоню. Kim var? Sevin hem Arif var. Öyle mi? Sevin hem Arif var. Kızkardaşlan, batüylan kızkardaşçık. Oy, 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 ne kadar birbirlerini pek severlär bu kardaş, kızkardaş. Bravo sizä, bravo sizä, akıllı uşacıklar. Sora taa kim var, bakalım mı? Sarandi var bizimnän. Sarandi Vadim var. Vadim, sesini çıkar. Vadim. Oy, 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 bunnar pek birbirini... Özlediniz mi birbirinizi? Sän, Sevin, bak, uşak başçasına gittin mi büün? Gittim. Arif gitti mi şkolaya büün? Gitmedim. Aa, neçin gitmedin, Arifçik? Bendä kanikulı. Aa, sendä kanikullar, sän artık dinnenersin. Ona görä şindi kızkardaşın geldi uşak başçasından, Arifi özlemiş. Özlemiş. Arifin acılığını da yaptın. Resimlerden, resimlerden dinleriz. Oy, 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 gözleri pek bir. Akıllısınız siz, akıllı uşaklar. İslää, uşaklar, islää. Vadim Sarandi da var. İslää, uşaklar. Şindi angı yıl zamanı? Angı yıl zamanı başladı? Yıl zamanı ilkyaz. İlkyaz başladı. Uşaklar, büün hava nasıldı? Kim söleyecek? Büün hava nasıldı? Büün hava oldu sıcak. Büün hava sıcaktı. Kuş seslerini işittiniz mi büün? Güneşliydi. Güneşliydi, dooru, Vadim. Kuş seslerini işittiniz mi büün? İşittik. Kuşlar çalêr, kuşlar öter. Hava gözäl, güneş şılêêr. Güneş artık biraz... Çiçeklär başladı açmaa. Nasıl? Çiçeklär başladı açmaa. Oo, ne gözäl, Maryana, sizin aulda çiçek var mı? Var. Angı çiçeklär açtı? Narţiss çekeder açmaa. Narţiss çekeder, nergis, nergis deeriz ona. Nergis çekeder açmaa. Sizin nergislär yeşil mi, maavi mi? Bizdä dä var nergis. Sarı. Sarı, dooru, Maryana, sarı. Ulyanaylan Angelina nesä söledilär? Bizdä dä var... Nergis. Sizdä dä var nergis. Pek islää. Pek islää. Maryanaların nergisleri sarıymış hem beyazmış. Sizinkilär ne soy, Angelina, Ulyana? Sizinkilär sarı mı, osa beyaz mı? Ay, te-te, koparmışlar, ne kadar gözäl. Sarı, gözäl, pek tä gözäl kokêrlar. Aferin sizä, kızlar. İslää, Katüşka, sizin başçada çiçek var mı? Var. Angı çiçeklär çeketti açmaa sizin başçada? Lalelär. Aha, lalelär artık bu boy oldular, ölä? Yeşil-yeşil durêrlar. Az kaldı. Havalar yısınınca o tomurcuklar şişer. Da sora açılêr kırmızı lalelär. Ama birazçık erkän. Suuk olursa, lalelär var nasıl üşüsün, var nasıl donsun. Ölä mi, uşaklar? Ölä. Ölä. Uşaklar, siz dediniz, ani büün kuşların sesi gelärdi. Bizim lalelär açmadılar. Açmadılar, onnar taa küçücük. Aferin, Ulyana. Onnar taa açmadılar. Onnar taa te bölä yeşil. Yeşil taa yaprakları bölä. Azıcık, azıcık artık tomurcukları gözüker. Artık belli olêr, ani birazdan onnar üüselecek, okçaazlar bölä üüselecek, da sora açılacek lalelär. Lalelär taa birazcık uyusunnar. Taa erkän. Dooru mu? Üşümesinnär lalelär. Aha, dooru. Bizdä taa açtı gioţintalar. Aha, zümbül çiçeyi deeriz onnara. Zümbül çiçeyi, zümbül, zümbül çiçeyi açtı. Dooru, gioţint. Pek gözäl. Pek gözäl açêr. Başka taa kimdä var zümbül çiçecii? Zümbüllär çekettilär açmaa. Dooru. Nasıl? Çiidemnär. Aha, çiidemnär artık biterlär. Artık açtılar, bittilär, başladılar kurumaa. Bizim uje bittilär. Aha, dooru, dooru. Angelina, pek dooru deersin, artık bittilär, kurudular. Onnarın erinä zümbüllär açêr. Sora zümbüllär açêr hem dä onnarlan birliktä nergislär açêr. Nergislär biter, lalelär açêr. Lalelär biter, papatyalar açêr. Ölä mi, uşaklar? Ölä bizim başçamız. Ölä. Her zaman gözäl olêr, her zaman çiçekli olêr. Ölä, sölä. Lelu. Sölä. Bizdä yok hiç çiidem, ama çiidemnär açmaa nergis. Pek gözäl, Lelu, pek gözäl. Aferin. Nergislär dä açacek. Hepsi, havalar gözäl olursa, bütün çiçeklär gözäl açaceklar. Sizin gibi gözäl olaceklar. Uşaklar, bakın, resimdä ne göreriz? Ne göreriz resimdä? Kuşlar. Kuşları göreriz. Aşaada ne var? Aşaada bunnar ne? Yuva. Onnarın evleri ya da yuvaları. Kuşların yuvası olêr, ölä mi, uşaklar? Şindi bakalım, şkolaya gidän uşaklar birazçık gözünü diresinnär, orada var buklalar. Hadi bakalım, bu angı kuş, uşaklar? Ya bakın, bu angı kuş? Bu kuşun adı ne soy? Kızılcık. Kızılcık. Diil, diil. Taa düşünün, düşünün. Garga. Diil garga bu. Garganın gagası bölä uzun olêr. Bu diil garga, bu bölä çilli olêr, kara olêr, pek gözäl. Pek beener imää kirezleri. Kirezleri iyer, üzüm iyer. Kara kuş. Zararcı. Kara kuşa taa nasıl deeriz, uşaklar? Sıırcık. Aferin sana, Mariana. Sıırcık. Bunun adı sıırcık. Vadim, yazma, Vadim. Vadim yazêr. Kara kuş diil. Bu sıırcık. Bakın, s, ı, taa bir ı, s, r, c, k. Oldu mu? Sıırcık bu. Oldu. İslää. Şindi bakalım bu kuşa, bu kuşun adı. Kırlangaç. Kırlangaç. Aferin, uşaklar. Herkez tanıdı kırlangacı. Kırlangaç en gözäl kuş. Çeşmeküülü, nasıl kuşun adı? Yuvası. Peki, islää. Deniz, Deniz, bu kuşa nasıl deeriz bizdä? Nasıl deeriz bu kuşun adına? Kırlangıç. Kırlangıç. Kırlangıç, ölä mi, Deniz? Ölä. Kırlangıç deeriz biz tarafta, ama literatura dilindä kırlangaç, kırlangaç. Hem kırlangıç, hem kırlangaç, ikisi dä dooru, ikisi dä dooru, uşaklar. İslää, kimin kapının üstündä var kırlangaç yuvası? Bizdä. Bizdä. Bizdä var. Uşaklar, tanıyalım bakalım. Angısı kırlangacın yuvası? Angısı kırlangacın yuvası? En bitkisi. Te bu. Dooru, dooru. Te bu kırlangacın yuvası. Peki, islää, peki, islää. Kimin aulunda, kimin kapının üstündä var kırlangaç yuvası? Ya annadın bana. Bizdä. Bizdä. Ya. Bizdä. Şindi ne zaman, uşaklar, kırlangıç kışın kaldı mı yuvasında? Osa neredäydi, gördünüz mü onu? Kalmadı. Kalmadı. Nereyi gitti kırlangıç kışın, uşaklar? Uçtu, uçtu. Sıcak erlerä. Uçtu sıcak erlerä. Şindi onun kendisi mi dönecek, osa onun uşakları mı dönecek? Uşaklar, kim dönecek? Hepsi. Uşakları dönecek, onun uşakları döner yuvaya, sora o olêr ana, gider, sora onun uşakları döner yuvaya. Bak, ölä, ölä onnar her yıl o soy, o aylä döner hep o yuvaya. Onnar tanıyêrlar sizi. Tanıyêrlar, neredä bulunêr sizin eviniz. Onnarın yuvası çünkü orada. Hem sizin eviniz, hem onnarın yuvası bir sayılêr, ölä mi, uşaklar? İslää, islää. Şindi bakalım, bu ne, uşaklar? Lelek. Lelek. Lelek, lelek. Vadim artık yazmış, bitirmiş. Sekreter Vadim yazıp bitirmiş, hepsini hazırlamış bizä. Uşaklar, lelek neredä yaşêêr? Leleen yuvası angısı bakalım? Birinci, birinci, birinci. Dooru, lelek burada yaşêêr. Kim gördü lelek yuvası? Kim gördü? Neredä gördünüz? Alpirdä. Bän duvarın üstündä gördüm. Dooru, uşaklar. Çok üüsekliktä koyêrlar, direen üstündä yapêrlar, büük direklerin üstündä yapêrlar, ölä gözükän erdä, yol kenarında yapêrlar yuvalarını. Onnar neredä olêr, uşaklar? Yazın kışladılar mı onnar? Osa neredäydi bu kuşlar? Genä gittilär sıcak erlerä. Dooru, Deniz, bravo sana. Onnar gittilär sıcak erlerä. Da döneceklär geeri, havalar ısınêr. Onnar döneceklär geeri. Pek dooru, uşaklar. Şindi leleyin yuvasını bulduk. Bunda da var lelek. Sora kırlangıçın yuvasını da bulduk. Şindi bakalım, te bu ne soy kuş? Te bu kuşun adı? Aaç kakan. Aaç kakan. Neçin ona aaç kakan demişlär? Neçin ona aaç kakan demişlär, uşaklar? Çünkü o aaçları kakêr. Dooru. Tuk, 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 tuk. Ona hem dä taa ne soy deerlär, uşaklar? Aarêr kurt. Aarêr kurtçaaz. İlaçlêêr aaçları. Aaçları. Aha. Aaçların doktoru da deerlär ona, ölä mi, uşaklar? Aaçların doktoru da deerlär ona. Peki, islää, şindi onun yuvasını bulalım mı? Neredä yaşêêr aaç kakan? Üçüncü. Üçüncü. Bu dooru, dooru, aaç kakan yaşêêr burada. Şindi kaldı bizim sığırcıımız. Neredä yaşêêr, uşaklar? İkinci, ikinci yuvada. İslää, şindi söleyin bana, angı kuş, bu kuşlardan angısı kendisi yapêr yuvasını? Angısı yapêr? Kırlangaç. Dooru. Kırlangaç yapêr, Vadim. Sil, Vadim, görmeeriz. Sil, sil, sil bozduunu, sil. Lelek. Lelek. İslää, kim gördü, nasıl kırlangaç yapêr yuva? Kim gördü? Bän, bän. Nasıl yapêr, uşaklar, gördünüz mü, nasıl yapêr o yuvayı? O bataağı neredän bulêr? Çamuru neredän bulêr? Ne zaman? Sölä, Deniz. Açan biz ıslêêrız erleri. Dooru. Ya da yaamur yaayêr. Bravo sana, Deniz. Aferin sana, Deniz. O bulêr gölcük. Gölcük ne o? Küçücük sucaaz, te neredä sular toplanêr. Gölcük bulêr, onun yanında çamurcuk. Aazından, gagacıından karıştırêr çamurcuu, topalacık getirer. Aazında küçücük topalacık getirer da yuvasına yavaş-yavaş doldurêr. Sıracıklan, sıracıklan doldurêr, yapêr kendi yuvacıını. İslää. Billülelin. Sölä. Bän türkü isteerim çalmaa, gagauzça. İslää, gözäl kızım, beklä, beklä, beklä. Birazdan çalacez türkü. İslää, zamanımız var. Aferin sana, beklä. İslää, bunu kim yaptı, uşaklar? Bunu kim yaptı? İnsan mı osa kuş mu? İnsan, insan, insan. Neçin insan yapêr kuşlara? Neçin kuşlara yapêr ev insan? Çünkü onnar kendileri yapamêêr. Dooru. Çünkü saksan gitmeer sıcak erlerä. Saksan kalêr burada kışlamaa. Ona görä, dooru mu dedim, bilmeerim, yani var nasıl yanılayım da. Ona görä ona yapêrız. Söleyecez. İslää. Şindi bakalım, taa ne var burada. Sil, sil, Vadim, sil, yazdıklarını sil. Uşaklar, bizim içimizdä ne var, biz bileriz mi? Bizim içimizdä ne var? Biz nasıl soluk alêrız? Biz nasıl soluk alêrız? Bizim akciğerlerimiz var bizim. Bravo. Bizim akciğerlerimiz var. Akciğerlerimizä alêrız. Buramız şişer, güüsümüz. Sora yapêrız. Onnar akciğerlerimiz işleer, uşaklar. Ona görä lääzım pak hava almaa, pak soluk çekmää içimizä. Açan biz kirli soluk çekecez, ne olacek bizim halimiz? Biz hastalanacez, hastalanacez. Ona görä lääzım korumaa tabiatı. Dikmää çok aaç, fidan, çiçek. Da ozaman olacek tabiatın havası temiz. İslää, uşaklar. Te bu ne, uşaklar? Te bu ne? Te bu te ne? Kalbim, kalbim, insanın kalbi. Uşaklar, o kalp ne iş yapêr, uşaklar? O ne yapêr? O bizä yaşamak verer. O bizä yardım, o işleer saat gibi, o hiç durmêêr, hiç durmêêr. İnsan te dünneyä açan geler, taa ihtär olana kadar, ölenä kadar o işleer. Annadın mı? Açan gidersin, kan gider, gider, gider. Aferin sana. O damarlarımızda kanı ne yapêr? Aydêr onu. Aydêr kanı, kan her erä lääzım gitsin. Bir erä kan gitmärsä damarlardan, oramız çekeder acımaa. Ona görä aydêr kanımızı içinä. Dooru. Aydêr kanı bütün organizmaya, bacaklara, parmaklara, tırnaklara, kaşlara, her erä, kafamıza. O aydêr kanı her erä. Ona görä kalbimizi dä lääzım koruyalım, koruyalım. İslää, aferin sizä. Bakalım, sora taa ne var burada. Biz açan imää ieriz, uşaklar, bu imeelär nereyi gider? Barsa. Nereyi gider? Katımıza. Katımıza. Rusça ona deeriz желудок. Katımıza. Katımıza gider imeelär. Ama biz onnarı açan imeyi ieriz, ne yapêrız biz? Çiineriz. Pek islää çiineriz. Pek islää çiineriz. Da onu yollêêrız su gibi, imeyi su gibi yollêêrız aşaa. Biz çiinemesäk, sora düşünün, ani bizim katımızda diş yok. O katıda diş olmêêr. Ona görä biz lääzım çiinelim. Pek islää ufaldalım, yapalım ufacık-ufacık imeemizi. Da ozaman bizim katımıza olacek kolay. Olmayacek zor. İslää. Sora açan bizim imeemiz gider katımıza, ne olêr orada, uşaklar? Bän söleyim, ne olêr. Katımıza açan gider imeelär, sora kan çekeder oradan almaa vitaminneri. Çeker vitaminneri, hepsi faydalı işleri alêr. Yaaları, vitaminneri, şekerleri alêr bizim lääzımlı erlerimizä. Gözümüzä lääzım ne? Morkva. Açan ieriz morkva, o gözümüzä fayda verer. Bir vitamin B, B vitamini verer. İslää, göreriz islää, dooru. Sora bizim baarsaamızda ne kalêr, uşaklar? Te açan biz kanımız artık pakladı, aldı bütün vitaminneri kendinä. Kalêr, ne kalêr? İmää. İmää, kalıkları kalêr. Biz gideriz tualetä. Ölä mi, uşaklar? Ölä. Gideriz tualetä da lääzım olmayan işleri orada çıkarêrız da genä olêrız pek islää. Çünkü biz imesäk, bizim kanımız ozaman islää işlemeyecek, kalbimiz gözäl çalışmayacek, kanımız olmayacek pak, olmayacek saalıklı. Ona görä biz gözäl vitaminli imeklär ieriz, ki bizim kanımız islää vitaminnär alsın. Dooru, bu baarsaklardan imää gider bizim kanımıza, kanımız çeker oradan vitaminneri. Ama imeen kalıkları, en kötüleri, onnar çıkêr dışarı, onnar gider tualetä. Ölä mi, uşaklar? Bravo. Ölä. Dooru, uşaklar, bravo. İslää, uşaklar. Şindi bakalım, taa ne yapacez burada. Bizim Vadimimiz yazdı, yazdı, yazdı. Yaptı çirkinnik. Vadim, Vadim, silämedin mi, bulamadın mı ucunu? Orada yok nicä silmää. İi, aferin sana. Niçin yazdın, Vadim? Ha? Her kerä sän huligannık yapêrsın, Vadim. Ha, bakın, burada bir lelek için, uşaklar. Kimdä var bu jurnal? Kimdä var? Bendä. Aa, bendä. Vika, sendä yok mu? Sendä yok mu bu jurnal? Bendä var. Vikada yokmuş. Uşaklar, te açan buluşacez, açan buluşacez, bän sizä verecäm. Siz söleyeceniz, angı nomerlär sizdä yok, bän sizä verecäm. Bendä dä yok. İslää, gözäl Nastya, verecäm. İslää, uşaklar, taa bir iş var, ona bakalım, sora Nastya türkü çalacek. Ne oldu? Bän isteerim sölemää şiir. İslää. Ozaman, hadi ozaman şiirlän türküyä bakalım. Hadi bakalım, kim isteer? Bän. Başla. Nastya ilkin istemişti. Ana dili gündän paalı, nicä mamunun lafı, pek yapar ki uykunu, korumaa lääzım onu. Ana dili gündän paalı, nicä mamunun lafı, pek yapar ki uykunu, korumaa lääzım onu. Bravo, kızlar, bravo, kızlar. Bu türkünün adı nesoy? Ana dilim. Uşaklar, aprel ayında ana dilimizin günü var, ölä mi, uşaklar? Ana dili günü var apreldä. Ona görä şindidän başlêêrız hazırlamaa şiirleri. İslää, uşaklar. Şindi bakalım. Taa kim isteer? Kim isteerdi taa sölemää? Hadi, Katüşka. Hadi, Katüşa. Sora Vadim. Osa kim? Kim istemişti? Bän. Bän isteerim annatmaa bir şiir. Buyur. Pek siirek uşak biler, nända güneş geceleer, ani kral yıkanêr, ondan sora kalkınêr. O da, nicä sän hem bän, incä üzlü, utancak. Kirli duumaa sakınêr, zerä görecek Bucak. Pek gözäl bir şiir. Kim yazmış bu şiiri? Şiirin yazıcısı kim? Petri Yalancı. Petri Yalancı. Yalancı diil, Yalancı. Petri Yalancı yazmış. Dooru. Ne kadar gözäl demiş Petri Yalancı şairimiz. İslää. Başka kim isteer sölemää, annatmaa, türkü çalmaa? Bän. Kim? Başla. Bän. Hadi, hadi. Aleksandra Kristova. İlkyazın renkleri. Güneşçik çıktı, bizi ısıttı. Karlar eridi, ilkyaz bän geldi. Kuzucuk damda atlêêr, güneş sıcak ısıdêr. Karlar çoktan eridi, mart ayı bizä geldi. Dalda bir saksancık, aazında bir martacık. Saksancık, sän ne yaptın? Nändan martacık kaptın? Mamu koluma aldı, ona marta baaladı. Kırmızı-biyaz iplik getirer bizä iilik. Tomruk dalda patladı, eşil yapracık çıktı. Yapracık da pek incecik, onda kaçêr böcecik. Kuan çıktı evindän, kara kayış belindä. Beli dä pek incecik, aarêêr açık çiçecik. Pek gözäl. Aleksandra Kristovaylan büün buluştuk Komratta. Siz tanıyêrsınız mı Aleksandra Kristovayı, yazıcıyı? Tanımêêrız. Tanımêêrız. Uşaklar, gelän afta onu musaafir çaaralım mı? Çaaralım. Çaaralım, ama gelin lafedelim. Aleksandra Kristovanın şiirlerini üürenelim mi? Hadi gelän aftaya şiirleri, Aleksandra Kristovanın şiirlerini üürenelim. Kimdä yoksa, yazın bana, bän sizä yollayacam. Bendä yok. Yok mu sendä? Bendä dä yok. Bendä dä yok. Uşaklar, bakın, kimdä bu kiyat var? Ya bakın ölä, bu kiyat kimdä var? Bendä var. Bendä var. Bu kiyat kimdä var? Bu kiyat kimdä var? Bendä var. Bendä. Bendä var. O zaman sizdä Aleksandra Kristovanın şiirleri dä var. Çünkü burada Aleksandra Kristovanın şiirleri var. Annaştık mı, uşaklar? Gelin, gelän aftaya Aleksandra Kristovaya, yazıcımızı, musaafir çaaralım. Hem dä onun şiirlerini, bir şiir üürenelim. Annaştık mı? Annaştık. Süpersiniz. Bravo sizä. Bravo sizä, uşaklar. Pek islää olacek o zaman. Gelän perşembä unutmêêrız, geleriz, ama şiir hazırlêêrız. Başka taa kim isteer annatmaa şiir ya da türkü? Hadi şindi, hadi Viktoriya, sora Deniz, sora Deniz. Hadi Viktoriya. Bir ana toprak, bizdä duudu bir oolak. Çiidem kaarı kaldırdı, çiçeklär peydalandı. İlk yaz çalarak işlär, hepsinä ömür verer. İlk yaz, yaz önündä, ilk durêr buna görä. Bravo, bravo, çok gözäl, bravo. Şindi Deniz, Deniz Kojakar. Hadi, Deniz. Afta günneri. Say, pazertesi, çalı, çarşamba afta orada, perşembä afta orada, cumaya geldi sıra, cumertesi sayda, yaklaşêr bitmää afta, ama bak bu aftada bir gün kayıp sırada, aftada edi gün var, yalnız saklandı pazar, sän saklanma pazarım, zerä tatlısız kaldım. Pek gözäl, çok islää. Kim yazmış bu şiiri, Deniz? Bilmeerim. Bilmeersin. Bak sän, kim yazmış. Uşaklar, burada da Afta günneri adlı bir şiir var. Afta günneri. Kim gördü onu? Afta günneri. Bakın, bän sizä göstereyim. Bakın, Afta günneri. Burada da bir şiir var. Kim isteer, üürensin bunu. Bu da pek interes bir şiir. Görersiniz mi? Gördünüz mü? Gördük. Gördünüz. İslää, üürenin o zaman oradan da bu şiirleri. Pek islää, başka taa kim isteer annatmaa şiir ya da çalmaa türkü? Bän. Kimsin sän? Sevin. Hadi Sevin, hadi Sevin, hadi. Ayaz dädu deer bizä, biz seni üzeriz. Bu büük olanı bütün yıl bitireriz. Of, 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 of. Ne getirdi sana bu yıl Ayaz dädu? Ne getirdi sana Sevin, Ayaz dädu bu yıl? Фонарик. Oy, oy, ne kadar islää. Fener, fener getirdi sana. Fener, fener. Фонарике fener deeriz. Ne kadar gözäl baaşış getirmiş sana. Bravo, Ayaz dädu, bravo, Sevin. Taa kim isteer annatmaa şiir? Bän isteerim. Hadi, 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 Kristina, hadi. Geler onun yalpak bakışı, sudan da pak. Kırmayı açan yazêr, yanakları kızarêr. O sever tek azalêr, teknedä bizi yıkêr, uyudêr, uyandırêr, ne zaman o dinlener. Kim o? Mamu. Mamu. Mamu ölä. Mamu her şeyi becerer. Her şeyi hızlı yapêr. Pek tä gözäl yapêr. O analar, mamular ölä. Taa kim isteer? Ana. Bän. Hadi. Mariana. Bän isteerim bir türkü çalmaa. Hadi Mariana. Hadi Mariana. Hadi. Gagauzça. Pek gözäl. Benim bobam pek paalı, o yalpak hem akıllı. Tat bana verer, ürektän beni sever. Seni, boba, kutluycam, saalık, kuvet adaycam. Her zaman ol sän gergin, yaşayasın taa çok yıl. Bravo, uşaklar, pek gözäl. Mariana, aferin sana. Aferin. Taa kim isteer şiir annatmaa? Bän isteerim bir türkü. Hadi, hadi bizim türkücü kızımız, ama herkez sesleer. Uşaklar, açan biri çalêr ya da şiir annadêr, herkez sesleer, hiç kimsä lafetmeer. Hadi şindi sesleeriz Angelinayı. Hadi, Angelina. Hay Moldova vatanım, gündüz suuna bakalım, gündüz suuna bakalım, ay hey. Dan geliyor, dan arar, gün dä oradan dooêr, gün dä oradan dooêr, ay hey. Dan geliyor, dan arar, gün dä oradan dooêr, gün dä oradan dooêr, ay hey. Bravo, bravo Mariya, Angelina, pek gözäl, pek gözäl. Bän bir işä sevinerim, ani bizim Angelina ile Ulyana herbir günümüzä katılêrlar. Başladılar taa çok dooru lafetmää gagauz dilindä. Bän artık görerim, Ulyana da, Angelina da artık taa gözäl lafederlär gagauz dilindä. Bobası, dooru mu deerim? Angelinanın bobası orada mı? Yok. Yok. Ama siz taa çok lafedersiniz, ölä ya, Angelina, gagauzça? Ölä. Aferin sizä, aferin sizä.